In t'aane', a t'aan. Ts'o'okole' a t'aane' in ti'al xan, bey u ya'alik in yuum ka'ach tin paalil, ka tu ka'ansaj teen in t'anik maaya. Ken in t'aan maayae' ku k'a'ajal teen in ch'i'ibal, in láak'o'ob, in kaajal yéetel máaxeni'. Síijen Tabi, jump'éel u chan kaajil Sotuta. Jach paalen ka tin wojéeltaj taak in jóok'ol ti'al u béeytal in bin xook, ti'al in k'ajóoltik ba'alo'ob, ti'al in kaambal, ti'al u náachtal in wook. Tene' tin ts'o'oksaj u xookil creación literaria ich maaya t'aan yéetel pasanteen ti' u licenciaturail educación primaria ti'al medio indígena. Yóok'lal ts'íib kin beetik ich maayae' ts'o'ok u béeytal in we'esik in miatsil tu táan yóok'ol kaab. Jach táaj ki'imak in wóol tumen in k'aaba', in t'aan yéetel in ch'i'ibale' ku chíikpajal ti' jump'éel cha'an ku béeytal u cha'antal tuláakal tu'ux ti' le yóok'ol kaaba'. Tene' Lupita Chanen, kin ts'íib ich maaya t'aan yéetel juntúul ko'olelen kin péeksik u yóol u láak' wíinik. Juntos transformemos Yucatán. Gobierno del Estado.